Ngok actor dém sin kangkanpé iyé. Kapé iyén bík acting dém appíngé kapola pé kangkanpé iyum dangné iyum mane. Appíngé Mising réngama kangkolo gílang. Motang klu do gípula ma ngo ngoluk Dokhokhona. Ha, BSc pass gela dung, sakori dol dung. Oda ranga ma géra sin géra dung majote. Pabat, pabat. So Mising réngama appíng kumrik sudung siloké anu video sopé. Ngoluké silo kom mopom na iduna sé kangkítoka. Kesa badam, kesapé língnam dém ajjouko apung are ola língmulo nam ola dopo yé da, odokké sé gakir. Ngoluké goru menjég kamang gomsin kangkanopé pada gela sé bonai dung. Sé ngoluk gaye bí kangkíto pabat dopo pom na silo bím gokko likta ngoluké roi sé. Pai bí pabat mona mai pé dopo na émna bai ké repila bím goglikta. Odokké sé bí sé mami nokko ém dakhan bai ho mami nokko ém da. Ham gur ho kom da. Sé mokko ho mami nokko ém da. Gur, gur ma. Okko ém dakhan so aminém kinmang guys. Comment kílang ngo aminém kinmang émdaggomsin, pabat lo léngmul dopo na émna la tak bona. Dokké sé kangkíto. Narikol, appíngé kangkílangka, kapé kapé iyéji, moja ipé. Dopoyé. Udah silik tana topo. Badam. Padung na kongko lu bomoto. Dormangko maida émpé upa luka aboto de. Moja. So Mising réngama kangkíto, dokan dokanné gídubo. Bagan na api na ampi, ampi ko kipa ba dai poto purang man. Ampi, ampi ama ajjouko, dokké yakan jo ajjouko. Apur mingam itu. মজা লাগিব দেই। Wow. So Mising réngama ngoluk ukumso appíngé ngo masina ngola mala gelang, odokké panda gomsin kangkanopé sémpéné mola dobo yai. Odokké bai ngonyiké berma kumso de sengkok togo wa sémpé dokam sudak bona. Bíkolo sin dora, ngokolo sin dora. Iya, dopo ipé pa. Dopo ipé, moja. Si, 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 duda baya. Si, si. Samna wa mindu kin mane. Dukani de bitagai paballa dopuram na. Moja. Odokké Mising réngama kangkítoka ngoluk ké sé gap gap gabrémna. Ngoluk ké sé, ajjouné, patum paliyoné ukumso kangkíto. Apo mola mata ada fan da malgela yapu mola mata. Pila. Émdaggomsin sorang so. Pabad dém mola dolíngkang émpila tayum dém yumém sin mokuma lokolo longém sin moma émdaggomsin tayum dém lalen gela apo dém molek gela sajo kan sin mo gela. Pabad dém mopola du. Tasty. So Mising réngama kangkítoka ngoluk ké supak pabad dém molek tubong, dogo iyébong. Ngok milbo dém sin lebita, bím bagela domang, bím kangkanopé sagla mabita i, hebe ya. Odokké bai ngolu supak dodubong, dokal kapo pade. Sé atar, atar bísin sat pan. Josa tu bai. Moja. Tasty. Appíngé ngoluk ké sémpé mola dokal kangkílangka. Baru appíngé dodu pé, émdaggomsin séko séko. Modana mola domamalang ai. Odokké séko séko mola doma dan appíngé sémpé mola dokílangka. Nolum dokumang émna lumana baru de aima bana. Ngok burma raso pabad dola. Aipé do porung ma porung. Bai bí mota. Porung mota. Dopongka émna yo ya. Bai ké mola mama la. So Mising réngama kangkíto ngoluk bai bí. Maguma mangam lama la mane pabat sém dotana maguma mapangkang émda émpila bí kangkíto. Auda doma apa émda bagda mombi ku émda. Ngolu duna ngok binam na bím akoko dongap toka odokké magboma akoko bilgi ku émda na. Mut pa tanma bí mane bí dotang urok bombi nanya ku émda. Supak odokké bí ku émda kangkíto lepas to. Raijan. Gue kuba bongo. Gue kuba. Gue kuba. Otere. Pabad dola ako to. Kumolo pag be kupo pa bí. Pabat sém dodak longar so ngoluk tani dé katomang. Bí mane bonaila dudagar do. Berak, berak. Raga sin, raga sin anin dubo na, 14 aru 15. Ngoluk ké Dokhokhona Soronsuk, Jamuguri, ngoluké kangkanopé, hompurnopé, Mising bakhapé ngoluké Rakhlila iyé ngoluké. Appíngé kangkolo gílang, odokké, Rajkumar Pegu, odokké Omor Dole, odokké. Odokké ngoluk papa bí. Odokké, Ijong ilam na iya yon actor actress ém gokta, odokké. Odokké Ochini sir bí. Ochini sir bí sin gíyé, odokké. Ochini sir bí in bi diya. Ngok actor dém sin kangkanpé iyé. Kapé iyén bík acting dém appíngé kapola pé kangkanpé iyum dangné iyum mane. Appíngé Mising réngama kangkolo gílang. Motang klu do gípula ma ngo ngoluk Dokhokhona. Appíng area sé, onsol sé, oddíko duji, okolokké, kabek tabek duji appíngé kangkolo gílang. Oma, bole, kai beng kai, sugé gílang iyé. 14 aru 15, olokké 15 tarik do baru ngoluk tani dokké dé dungom da, Omor Dole 14, 15 November. Omor Dole ké dé, 15 tarik do dungom da, ngoluk kodok ké klu dé. Sékosin aimapé comment ayo go pena, pabat monam dém sin bonai gela, video bonai gela melik dam na. Comment ayok de, sékosin apung kumdan da ludung. Tapi ebon YouTube do gíkíto. Ranga maralo pa gang kíto, démpila. Mapésin magu tomang, mamapé sin mama bigu tomang, nabu dém pikang. Démpila. Maje maje bidak bona video ngam, mo mangarang do. Aipé mo mangam pé, émdaggomsin ngoluké kaman tani to, ei kaman tani loké to géra dopa yé, loké ager dé bojé da, holeu majot do ngolu. Video bonai gela melik da. Odokké, aming kampé donam video ko, ino ino ko, jat jat ko bonai gela ngolu, dekhai lo da, pagol émnai kapiyén. Si tatai kole mun namam namdém pidak bonai. Kapiyé mun amik miram dém kai mun sula to ngoluké apu dém ipu mun namang karon, dekoi porok péjab a dola kapiyén. Pisari ongo dolai kapiyén. Odokké asin sasin mal kapiyén ante gela. Mane time dé manage langkumang, agér dé bojé langkula, édém ipé, édém ipé émna méla dola kudo ngolu, odokké déku time dé balangkumang. Baru, town sohorok dunéké baru aidak bona, bulukké ino pé agér kakumala, mane aru kangkanok donam donam video ko bonaila doladak bona. Dekho émdago, ngolukké dolulo agéré bojé ada émna mésudu bone. Town no ini agér dupé émdagom sin ngolu mésudak bona, town no dungkumíla mane dolulo agér dé bojé ada émna médak, appíng agér dé bojé ada émna mésudak bona isora. Gerdam gerdam gerdang na appíng appíng agér dé éké orang na, holeu ngolukké dé ngolu mésudak na dungkumíla. Ngolukké dé agér dé bojé ada émna mésudak, kosto ada émna mésudak. Sém kangkito, mingmo lengir lengir dopé mane donyi ponongom dakpadak, arík singom gípadak, odokké eg porogém opadak. Tar majote aru jat jadém kostol gerdak bona, appíngém lungam ma bona. Odokké ngoluk papa bina do doy be ma. Ngok papa dé tu sémpé mílokkom sini lagimang bí, ao omang me lagimai pun, nengom mang me lagimai pun émnam. Péng uluk tani dé mane bíkké mayanam sé donam dé bong. Pabat. Bík donam dai pa kapo da. Bedu mane pata masilo. Habo dora. Kadora ga? Bai huduk lasara. Ngoi nai buya bukan bara ngoi doran. Nger nama. So, misirang ma song lupo pé appíngém. Nolum bohut bohut dhonnobad émpéyé kapéné. Ngokké YouTube do sin nolu gayang kokki subscriber mane bari dungkubong. 2K ko iyé kubong, nga remu payala do bilang sida dopé. Odokké Facebook page do sin nolu gayang ko pama méla ngokké édílo sin ké Facebook page do sin édílo sin 10,000 ko imayé pé. Supak lopé baru ikabong, édémpila aipé nolu kolopé mépodung ngo. Nolu magela sém ngo dolangai mangai, holeu pé kérara kamal kapiyé bon, atérong doparo bong. De sé kusinai mépa moyoka. Kéraso doya mílo bipu dopu layamílo appíng bisula doyai, ngok video kabinam légapé de, appíng kolopé thank you. So misira ma, ngolukké sé pabat dodung. Ngoluk sé ngoluk kom kangkito, Pegu mang kapé kangkandan kato. Hai betul pen. Ami noukom talo bisita. Kiroda. Kiroda Pegu. Kiroda. Kiroda Pegu. Kangkané kato, kangkan dokhin dutare. Bí mane besera. Ngokké nuni ekdom dekko palik tagaman, ngo ukumbok péra kuda ini misira man nolum lengkan kaman. Odokké pangkunam dém, mane ngo ukum gurung kum na. Sagoliyé tumugla mata, tumug tusugla. Nunié puram tukunna mata, odokké gari nuni pé set pé sotagana. Kampona dungkang nunié puram tumugla mata. Besera obostang katoma émna oma sé. Kangkapé gítu gíkodung, pardum sukolo, kadum sukolo, besera gíkodung ngolu okum ruing, ngolu gomma. Kapé kangkan dan katapane, hai émbito kai. Ayo pala koda. Hi. Hi. Ngolukké sé BSc pass hogela, BSc pass hogela, kangkanop sé dubong. Sakori, sakori, sakori dol dubong de sé. Bíkké sigot kama, bobum seng lai ni jibon arotiyo bo. Aipu do pora, ngolu yo wai wai pu moja ora. Moja ora. Kamang gom sin appíngé mola doboyé de, ukum do pandagom sin, donam tínam o kangkano pé ready la dobola appíngé mai. Dobo do ora. Oi nga pine mi use ora. Use ora. Baba ne mi moja ora. Moja ora. Mi ora, appíng mi moja ora. Taniyot kani da. Taniyot kani da appíng kinde. Taniyot kani da appíng kinde. Ek mi sumjora, ipa sumjora. Sumjora. Baba ipa kangkané nengkuin pata, ardon nengkuin pata. Sumjong, sumjong besi ila ekgap ngokké sagoliyé tumukto. Ne sula. Sagoliyé sin dikdung isora, taniyé dingma bidung, sagoliyé ngom dikdung. Mutote ngok sagoli dorum moko dunga, sagoli dorum dé, ngo yum moko ukumbo dungkakuna. Ukumbo dutaku dé ses. Ngok milbo dé yubla kinsoi tomang, sagoli dém barai katomang dé kolo dunga san. Ngolukké bí yub dula lagde. Mane émpi dang na. Ukumé émna bí ukumé gíkan kumai. Appíng ajon aru mamé ludona. Ukumé, ukum no néng ommangé dunggabla dumíl ukum kadak, ukum no néng ommangé dunggab mamíl ukum kamang émnam dé jenekua édé bonai. Kadang pirak bona ngo mane yumé ko ukum dungko kulo. Kakap dongko kawon. Émpila ukumé mé ngo gílíng kumam na bí dampé. Kapiyé bon, motal gíyamíl baidota bulu dupai aku, pani no gíla dubek tokuma. Ngok koso, ngok channel so prothombar lendung, Kiroda Pegu. Prothombar lendung silo bí. Mépodung, kapé mépodung silo ngok video so lenna? Aipé mépodung, pabarém sin dobodung émpil besi yangkoi mépodung. Pabarém dobol besi yangkoi mépodung. Ngo mondo dém porbol mépo mane. Mépodung ako adon na jo hai. No silo ngom onnorém porsibo kumanga mílot isora. Lo nilom ko lagi apa, karon ekjonoko porang kuma tulta, apa ka ko sosa bom bikunak lagida émpila. Agari to la ako lagida émpila. Nokolop thank you de onnorém porang ponam léga pé. Welcome. Aku bamíla 20,000 ko mut pé luksan dunga boi, nuni ekga tu dam dang mala. Karon pila silo no kangkano pabat bonai gel dobodung ko bona. Odo gado dém oino mokkom sin poisa soisa bila toma boda. Pila. Odokké ekdin ko amil gímílo tu kangkano pé leg piece bonai gela doboi. Jongai dém nang omo dém kangkano leg piece bonai gel doboi ko, odo sin video bonai ko, appíngé kanggabla dulang odokké sém. Kusere u atér mane bí BSc pass gela dung. Ha, BSc pass gela dung, sakori dol dung. Odokké rangama, rangama bí appíngé masina ngoda rangama gerém sin gerla dung majote. Bye bye.